Джаратмайма. Бир да аман заранды. Тютюню да, кюйген зат болса, къуру кеси букъусу да. Особенно сабийле вообще каша. Алейкум салам. Урусов Урус. Аллай затны мен джаратмайма. Выделениялары бир да токсичныйле, аны бла солуса, может даже и отравление получить. Салпагарова Аминат Мунеминовна. Огъай, джаратмайма. Дядькам онкология бла диабет болуб кетди, анам диабетикди. Бир да бек джаратмайма. Къалай ариу миллетди, къалай деменгили миллетди. Сау болсун, Путин кюрешеди, поддержка этеди. Аллах игилик берсин къобханыгъызгъа, джукълагъаныгъызгъа, миллет амалтын ёрге къобуб джюрюгенигизге. Хар адамгъа таза хауа керек болады. Хауа таза болмаса, адамны саулугъу джарсыб тебрейди. Джашау татыусуз болады. Кир хауа адамны джашауун къысха этеди, саулугъуна татыйды. Хауаны тазалыгъын бузгъан талай зат барды. Пластмасс, резин, ДСП, поролон, трикотаждан къалгъан багуш, аны кибик кёб тюрлю синтетика затла кюйселе, адамны саулугъуна бек уллу заран саладыла. Синтетика затла кюйселе, тюрлю-тюрлю газла чыгъыб, хауаны бузадыла: цианид, хлорид натрия, дагъыда башхала. Бу тютюнден асламыракъ солугъан ёлюрге да боллукъду. Элде от салалла, пластмассаланы, резинлени кюйдюрген этелле, джер-джерде элге джайылгъан этед ийиси. Анга къалай къарайсыз? Джаратамысыз аллай затны? Огъай, огъай, аллай затны джаратмайма, саулукъгъа да аман. Сора былай тышында мусор зат бар, шоланы чыгъарыб, элте турса да бек хайырлы боллукъ эди анга. Миллетге да иги, кеслерине да иги. Къайдам, аман айтхан бар, иги айтхан бар. Чыгъарсала бир джанына, алгъыш айтырла, иги айтырла. Айдатыб кетсе, аны айтыр, кеслерине неме болады. Сора саулукъгъа уже больницагъа халкъ кёб джюрюйле, отравление болуб, бара болуб. Маска кийсенг да, сора ичинге бармай къалмайды. Тютюню да, кюйген зат болса, къуру кеси букъусу да. Сора джер зат, букъу зат алыб келиб, аны миллет солуйд да, андан да аман болады. Особенно сабийле вообще каша. Ма аллергиясы болгъанла болады, неме болады. Бир да аманды ол. Сора аманды, ма ары мусордан да ишлеген эм кере. Анда перебирать этелле, мусорну тышына чыгъарыб, перерабатывать этелле. Бир амалын табыб, элтдирсе, алай иги эди кюйдюргенден эсе. Кюйдюрген аманды, ол ийиси, немеси, ол тютюн ийиси бир да аманды саулукъгъа. Биреулен от этсе, аны тютюню, газлары элни кёб джерине джайылады. Ол отну зараны кесине да, юйдегисине да, дагъыда кёб адамгъа джетеди. Аллай кир хауаны солуй тургъан адамла онкология болургъа ёч боладыла. Солууу тыйылыргъа, саны да къурушуб къалыргъа боллукъдула. Аллай кир хауада ёсген сабийле, 10-дан 7-си кеслери сабий къураялмазча боладыла. Кюн сайын дегенча, айда бир кере болса да, бир къауум адамла от этиб, багушну кюйдюргенлей турадыла. Ол отдан келген ийис юйлени ичине дери кириб барады. Адамланы таза хауагъа эркинликлери бузулады. Тютюнден солуу табмай ненча адам инджиледи. Джюрек, бюрек ауруулары болгъанланы айтмайыкъ да къояйыкъ. Бу затны юсюнде миллет бек джарсыйды. Хоншу-тийре от салыучуланы хатерлерин кёрюб, былай деб айтыргъа да тартыныб, тёзюб, кёб адам турады. Элде мусорну, багушну кюйдюрген этелле. Пластмасс, резин, полиэтилен, элге джайылгъан этед ийиси. Къалай къарайсыз, аны джаратамысыз, джаратмаймысыз аллайны? Ну, аллай затны мен джаратмайма. Подобного рода отходы должны, ну, раздельно джыйылыргъа керекле. Соответственно, и утилизациялары да анга кёре этилирге керекди. А так, стихийно кюйдюрюб, ну, къайдам, аны выделениялары бир да токсичныйле, случайным образом ким эсе къатында болуб, аны бла солуса, может даже и отравление получить. Я считаю, что должны специализированным способом утилизироваться такие отходы. Къуру чапракъланы юсюнден айтсакъ да, 1 килограмм терекден тюшген чапракъ кюйсе, хауагъа 15 килограмм уу къошулады, деб айтадыла билгенле. Чапракъланы терек тюбюнден ариуламай, алайлай кюйдюрмей, чиримеге къойгъан хайырлы болады дегенле да бардыла. Чапракъ чирисе, терекге ашау болады, хауа да кирсизлей къалады. Мулхарны да, мадары болгъан, кюйдюрмей, бачхада бир джерге джыйыб чиритсе, ол да бачхагъа иги ашау болады. Элде мусорну, багушну кюйдюрген этелле, пластмасс, полиэтилен, резин ийиси элге джайылгъан этед. Ол игимиди, аман? Джаратамысыз аны? Огъай, джаратмайма. Ма былайда завод, биз Элия заводну къатында джашайбыз, бачханы аякъ джанында Элия завод. Ол постоянно синтетика кюйдюргенлери бла дядькам онкология бла диабет болуб кетди, анам диабетикди. Бир да бек джаратмайма. Ма мени да юч сабийим барды. Мен да ма алайчыкъда джашайма. Бир да бек джаратмайма. Бусагъатда, правда, къойгъанла, Аллахха шукур. Ма бусагъатда къайда эсе энтда мусор кюйдюрлюк хапарла чыгъады. Бир да бек къыйналама, бир да бек джаратмайма. Нек десегиз, ма бусагъатда онкология алайсыз да кичи джерде кёбдю. Андан да кёб боллукъду. А инвалидле бир да бир къралгъа да керек тюйюлле. Сау болсун, Путин кюрешеди, поддержка этеди, инвалидлеге неме этеди. Но керек зат тюйюл эди бу мусор кюйдюрген бизге. Керти керек тюйюл эди, джашла. Аллах игилик берсин къобханыгъызгъа, джукълагъаныгъызгъа, миллет амалтын ёрге къобуб джюрюгенигизге. Аллах саулукъ берсин. Аллах разы болсун, Аминат. Аминат, башха тюрлю не этерге боллукъду кюйдюрмей, аны юсюнден не кёлюгюзге келеди? Энди барды да государственный тюрлю-тюрлю программала, ну, можно же как-то по-другому утилизировать. Полиэтиленле этиб, баш этиб, джюз тюрлю полиэтиленни тюбюне джайыб, баш этиб, бир затла этиб, чертёж ойла да. Ну, можно же что-нибудь придумать. Не обязательно же в речку сбрасывать какие-то химические отходы. Не обязательно же сжигать. Ту же самую синтетиканы къаллай бир кюйдюрелле. Ол немени, пенопластланы, къайдагъы хламланы бизге, кичи джерге, тартыб келмеселе, не боллукъду? Къуру къарачай миллетибиз ючюн, къалай ариу миллетди, къалай деменгили миллетди. Кёчгюнчюлюкню сынаб, андан бери къайтыб, къаллай бир къыйынлыкъ чекгеннге, энди бу синтетика да, бу мусор бла дамы инджитирикле миллетни? Ну, нужно же иметь совесть, Аллахдан да бир къоркъугъуз, эй. Кеси-кесибизге заран салмайыкъ, кюйдюрмейик дейсиз. Тюз айт, хо. Не барды кесибизни миллетибизни кесибиз губить этиб. Аминат, Аллах разы болсун, сау болугъуз. Хар адам, уллу болсун, сабий болсун, Аллах берген таза хауа бла солургъа эркинлиги барды. Келигиз, таза хауаны от салыб бузмайыкъ. Бу хапарны билген билмегеннге айтса керекди. Таза хауаны магъанасын билирге кереклибиз. Аллах насыб берсин, узун ёмюр берсин хар бирибизге.